Yoo, yɛmaa bɛ akwaaba. Ɛnɛ ewia ye yɛba Nzema Today azo. Yɛwɔ the studios of Nzema Today ɛnɛ ewia ye. Na adwelie ekyi wɔ ɛkɛ mɔɔ bɛhyia kɛ yɛ nee yɛ adievolɛ bahyɛ, ɛhye ati yɛɛ ɛnɛ ewia ye bɛde yɛ nganeɛ wɔ studios ɛke zɛhae a. Ɔfane kakula ekyi ko mɔɔ ɛnɛ le kenle nnu kakula ye minlinle anwo edwɛkɛ ekyi yɛɛ ɛnɛ Nzema Today ɛlɛfa yɛava yɛarɛlɛ bɛ a. Update ne a le kɛ, Molɛ ne mɔɔ ɛze ɛhɔ la, awovolɛ mɔɔ wole kakula Hudson vadole nyɛma, ndɛndɛ nyɛma kpole ne azo. Na ɔkpɔsale most of the media houses ne azo kɛ kakula ekyi mɔɔ ɛnyia ɛvolɛ 5 ɛminli wɔ Teleku Bokazo. Na bɛkpondɛ kakula ne wɔ Teleku Bokazo dedee, bɛnnwu ye. Mgbavolɛ ne, mbɛlɛra ɔ nee mgbanyima mɔɔ Teleku Bokazo amuala, ɛdele bɛ nwo guale kpɔkɛ ne mɔ anu. Na bɛkpɔsale kɛ bɛkpondɛ kakula ekyi mɔɔ ɛnyia ɛvolɛ 5 mɔɔ fɛlɛ Hudson na ɛminli la. Molɛ bɛhɔle kpɔkɛ nu, bɛannwu ye. Kenlɛnzile ɔdaye bɛwolole, ɔdaye bɛannwu ye. Dwɛkɛ ɔdaye bɛwolole, ɔdaye eza bɛannwu ye. Maanle yɛɛ yɛnyianle ndenle wɔ nyɛma ne kpole ne azo kɛ bɛnwu Hudson mɔɔ ɛminli la. Ɛhye ati ɔmaanle Nzema Today yɛvale ɛnriandilɛ yɛhɔle scene ne mɔɔ kakula ne bɛlɛka kɛ bɛnwu ye la. Na yɛande edwɛkɛ fɛlɛko, ɛnee yɛze kɛ yɛkɔ yɛakpondɛ kakula Hudson mɔɔ ɛminli mɔɔ bɛnwu ye la, na yɛadu powder fufule yɛava yɛagua yɛ diema Hudson anwo. Na yɛkahɔ la, ɛnee kakula ye ɛyɛ Nyamenle ɛdeɛ, mekile yewu anaa kɛ yehakyi ɔ gyakɛ anzi. Na kakula ne ewule ne, yɛɛ ɛnee nuhua yɛ kesee ekyi, ɔsiane kɛ bɛkanwu kakula Hudson la, ɛnee yewu, ɔla kuma ekyi bie mɔɔ ɔwɔ awie sua fofolɛ bie mɔɔ ɔlɛsi la anzi. Ɛhye ati ɔmaanle Nzema Today yɛnriandile yɛhɔle mbusua mɔ ɛkɛ. Na yɛyɛle kɛ yɛkɔ yɛabizabiza nu kɛmɔ bɛdehɛle na bɛkava ye la yewu la, ɛnee saa bie a bɛkanwu ye la, ɛnee debie bie wɔ ɔ nwo a. Na mbusua mɔ maanle yɛdele ye kɛ Hudson mumua ne, yɛkadwu sua nu ɛkɛ la bɛva ye bɛhɔ police station. Na bɛlɛkɔ bɛahɔ bɛayɛ nvedenvede ekyi nu wɔ Hudson body ne anwo. Ɔti kɛmɔ bɛha bɛhilele yɛ kɛ kakula Hudson body ne wɔ police station la ati, ɔmaa yɛvale ɛnriandilɛ na yɛhɔ yɛvindele police station. Na yɛnwunle police divisional commander mumua ne. Na yɛbizale ye ɔdaye ko ɔ nloa nu edwɛkɛ, ɔmaa yɛdele ɔ bo kɛ ɔle nɔhalɛ, kakula Hudson minlinle Molɛ ne la, awovolɛ mɔ rabɔle ye amaneɛ, ɔ nee mgbavolɛ mɔ bɛbɔ bɛ nwo mɔdenle biala kɛ bɛnwu kakula Hudson. Ɛnɛ kenle mumua ye mɔɔ le Maanle ye la, yɛɛ eza bɛvɛlɛ kɛ bɛnwu Hudson. Na mgbala bɛdabɛ ko bɛkadwu ɛkɛ la, kakula Hudson ɛwu. Emomu ye ewule ne anu, kɛmɔ police ɔdi kɛ bɛyɛ nvedenvedenu la ati, bɛlɛyɛ bɛ nvedenvedenu. Ɛhye ati yɛdo yɛ rɛle aze. Na nvedenvedenu biala mɔɔ police bayɛ na bɛkɛnwu ye la, bɛbamaa yɛdayɛ ko yɛ nzo ade. Na Nzema Today yɛdayɛ ko yɛamaa yɛ adievolɛ ade. Kɛmɔ yɛlumua yɛva nwolɛ nvoninli yɛva yɛgua nyɛma ne azo la, yɛdie yɛdi kɛ mekɛ ɛhye anu, yɛ adievolɛ ɛlɛkendɛ kɛ bɛkɛde koraa koraa ɛbɔlɛ mɔɔ wɔ kakula Hudson ewule ye anzi. Ɛhye ati ɛnɛ ewia ye yɛnriandi yɛra nyɛma kpole ye azo, na yɛlɛfa nyane ɔ nee alɔbɔlɛ yɛaze adievolɛ kɔsɔɔti kɛ yɛ diema Hudson mɔɔ ɔminlinle wɔ Teleku Bokazo la, ɛyɛ Nyamenle ɛdeɛ. Na emomu edwɛkɛ biala mɔɔ ɔkɛvinde wɔ police nvedenvedenu la, yɛbamaa yɛ adievolɛ amuala kɔsɔɔti ade. Yɛsɛlɛ bɛ kɛ bɛdoa Nzema Today na nvedenvedenu biala mɔɔ kɛra la, anaa adwelie biala mɔɔ ɔkɛvinde kakula Hudson ewule ye anzi la, yɛbamaa awie ko biala anzo ade. Yɛda bɛ ase. Na melɛyila awie ko biala. Adiema Kaku, Nzema Today.